ܫܠܡܐ ܥܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܝ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܓܘ ܕܐܗܐ ܚܠܩܬܐ ܚܕܬܐ ܡܢ ܫܫܠܬܐ ܕܬܘܢܝ̈ܬܐ. ܬܘܢܝܬܐ ܕܐܕܝܘܡ ܝܠܗ ܚܘܪܬܠܓܐ ܘܫܒܥܐ ܦܘܦ̈ܐ. ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܪܒܐ ܚܘܪܬܐ، ܕܟܐ ܦܝܫܐ ܗܘܐ ܩܪܝܬܐ ܚܘܪܬܠܓܐ. ܚܘܪܬܠܓܐ ܟܐ ܚܝܐ ܗܘܐ ܥܡ ܒܒܗ ܬܒܪ، ܘܒܟܬ ܒܒܗ ܟܬܪܘ. ܒܒܐ ܕܚܘܪܬܠܓܐ ܡܠܟܐ ܕܐܬܪܐ ܝܗܘܐ، ܘܒܟܬܗ ܟܬܪܘ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܢܐ ܪܒܐ ܒܝܫܬܐ ܝܗܘܐ. ܟܕ ܡܢ ܒܬܪ ܡܘܬܐ ܕܒܟܬܗ ܩܕܡܝܬܐ، ܝܥܢܝ ܝܡܐ ܕܚܘܪܬܠܓܐ، ܟܬܪܘ ܡܨܝܬܐ ܝܗܘܐ ܕܡܢܦܠܐ ܠܗ ܒܚܘܒܗ ܘܓܒܪܐ ܠܗ ܒܐܘܪܚܐ ܕܚܪܫܐ، ܡܣܒܒ ܚܪܫܬܐ ܝܗܘܐ. ܡܢ ܗܘ ܝܘܡܐ ܟܠ ܡܢܕܝ ܗܘܝܐ ܝܗܘܐ ܪܒܐ ܡܣܩܕܢܐ ܒܗܘ ܩܨܪܐ. ܡܛܠ ܟܬܪܘ ܟܐ ܡܣܩܕܐ ܗܘܐ ܠܦܠܚ̈ܐ ܘܚܫܒܐ ܗܘܐ ܠܗ ܐܝܟ ܥܒܕ̈ܐ ܝܢ ܪ̈ܓܘܬܐ. ܐܘܦ ܠܚܘܪܬܠܓܐ ܒܪܬ ܡܠܟܐ ܟܐ ܚܫܒܐ ܗܘܐ ܐܝܟ ܚܕܐ ܚܕܡܬܐ. ܐܝܢܐ ܚܘܪܬܠܓܐ ܟܐ ܡܣܝܒܪܐ ܗܘܐ ܘܟܐ ܛܥܢܐ ܗܘܐ ܟܠܝܗܝ ܡܣܠܝ̈ܬܐ ܕܟܬܪܘ ܒܘܬ ܚܛܪ ܕܡܢܚܬܐ ܝܡܗ. ܟܬܪܘ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܢܘܪܐ ܕܚܪܫܐ، ܕܟܐ ܡܨܝ ܗܘܐ ܕܝܗܒܠ ܗܘܐ ܦܘܢܝܐ ܝܢ ܓܘܘܒ ܩܐ ܟܠ ܚܕ ܒܘܩܪܐ. ܟܬܪܘ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܗ ܚܕ ܒܘܩܪܐ ܕܟܠ ܝܘܡ ܒܨܦܪܐ ܝܢ ܩܕܡܬܐ، ܐܝܡܢ ܕܪܓܫܐ ܗܘܐ ܡܢ ܫܢܬܘܗ، ܟܐ ܒܩܪܐ ܗܘܐ ܠܗ ܡܢ ܢܘܪܐ. ܒܘܩܪܐ ܕܟܬܪܘ ܐܗܐ ܝܗܘܐ: ܢܘܪܐ ܢܘܪܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܒܘܫ ܫܦܝܪܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܢܩܒ̈ܐ ܕܓܘ ܡܠܟܘܬܢ؟ ܢܘܪܐ ܟܐ ܐܡܪ ܗܘܐ: ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܡܪܬܝ، ܐܢܬ ܝܘܬ ܗܝ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܢܩܒ̈ܐ. ܐܝܬܐ ܟܬܪܘ ܟܐ ܦܪܣܡܐ ܗܘܐ ܒܚܕܘܬܐ ܘܟܐ ܫܩܠܐ ܗܘܐ ܫܘܒܗܪܐ ܓܘܪܐ. ܐܝܢܐ ܚܘܪܬܠܓܐ ܝܘܡܐ ܩܐ ܝܘܡܐ ܓܪܘܘܣܐ ܝܗܘܐ ܘܒܗܘܝܐ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ، ܘܟܬܪܘ ܟܐ ܚܣܡܐ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܟܐ ܝܗܒܐ ܗܘܐ ܩܬܘܗ ܐܢ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܒܘܫ ܝܩܘܪ̈ܐ ܘܫܚܬܢ̈ܐ، ܡܣܒܒ ܟܐ ܚܫܒܐ ܗܘܐ ܩܕ ܒܐܗܐ ܐܘܪܚܐ ܫܘܦܪܗ ܒܬ ܒܨܪ ܘܠܐ ܗܘܝܐ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܡܢܗ. ܗܕܟܐ ܐܝܢ ܒܬ ܦܝܫܐ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܢܩܒ̈ܐ ܕܡܠܟܘܬܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܒܬܪ ܚܕܟܡܐ ܝܘܡܢ̈ܐ، ܐܝܡܢ ܕܒܘܩܪܗ ܟܬܪܘ ܡܢ ܢܘܪܐ ܗܘ ܒܘܩܪܐ ܕܟܠ ܝܘܡ، ܢܘܪܐ ܓܘܘܒ ܠܗ: ܒܫܪܝܪܘܬܐ ܡܪܬܝ، ܐܕܝܐ ܚܘܪܬܠܓܐ ܝܠܗ ܗܝ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܡܢ ܟܠܗ ܢܩܒ̈ܐ ܕܓܘ ܡܠܟܘܬܢ. ܒܐܗܐ ܓܘܘܒ ܟܬܪܘ ܪܒܐ ܟܪܒ ܠܗ ܘܡܫܘܪܐ ܠܗ ܒܩܘܚܐ ܝܢ ܒܨܪܚܐ، ܘܒܥܐ ܠܗ ܕܡܚܝܐ ܠܗ ܢܘܪܐ ܥܠ ܐܪܥܐ ܘܥܒܕܐ ܠܗ ܩܛܥܬܐ. ܒܗܘ ܠܝܠܐ ܟܬܪܘ ܠܐ ܡܨܝ ܠܗ ܕܕܡܟܐ ܡܢ ܟܪܒܗ ܘܚܫܗ، ܟܕ ܬܚܡܘܢܐ ܝܗܘܐ ܕܚܙܝܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܕܒܝܗ ܬܠܩܐ ܠܚܘܪܬܠܓܐ ܘܦܪܩܐ ܡܢܗ، ܘܦܝܫܐ ܐܝܢ ܗܝ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܡܢ ܟܠܝܗܝ ܢܩܒ̈ܐ ܕܓܘ ܡܠܟܘܬܐ. ܐܝܬܐ ܒܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ ܒܩܕܡܬܐ ܩܪܐ ܠܗ ܠܥܒܕܗ ܝܢ ܪܝܓܗ ܨܝܕܐ، ܘܦܘܩܕ ܠܗ ܐܠܗ ܕܢܒܠ ܠܚܘܪܬܠܓܐ ܠܥܘܐ ܝܢ ܡܝܫܐ، ܘܬܡܐ ܩܛܠ ܠܗ، ܘܦܠܛ ܠܗ ܠܒܗ ܡܓܘ ܨܕܪܗ، ܘܡܝܬܐ ܠܗ ܩܬܗ ܕܗܘܐ ܬܚܘܝܬܐ ܝܢ evidence ܥܠ ܡܘܬܗ. ܚܫܐ ܘܦܫܡܬܐ ܓܘܪܬܐ ܡܨܝܬ ܠܗ ܡܣܟܢܐ ܕܨܝܕܐ ܠܦܘܩܕܢܐ ܕܡܪܬܗ، ܘܢܘܒܠ ܠܗ ܠܚܘܪܬܠܓܐ ܥܡܗ ܠܥܘܐ ܝܢ ܡܝܫܐ. ܒܐܘܪܚܐ ܒܘܩܪܗ ܚܘܪܬܠܓܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܝܟܐ ܝܘܬ ܢܒܘܠܝ ܝܐ ܨܝܕܐ؟ ܐܝܢܐ ܗܘ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܕܗܡܙܡ، ܘܦܝܫ ܠܗ ܫܬܝܩܐ ܘܪܫܗ ܟܝܦܐ ܘܓܫܘܩܐ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܥܒܝܪܗܘܢ ܓܘ ܥܘܡܩܐ ܕܡܝܫܐ ܟܠܐ ܠܗܘܢ، ܘܬܡܐ ܘܠܐ ܗܘܐ ܠܨܝܕܐ ܕܩܛܠ ܠܚܘܪܬܠܓܐ، ܘܡܦܠܛ ܠܒܗ ܘܡܢܒܠ ܠܗ ܩܐ ܟܬܪܘ. ܐܝܢܐ ܗܘ ܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܕܡܡܛܐ ܢܟܝܢܐ ܝܢ ܙܪܪ ܥܠܗ، ܡܛܠ ܝܢ ܣܒܒ ܕܟܐ ܡܚܒ ܗܘܐ ܠܗ ܪܒܐ. ܗܝܓܗ ܚܘܪܬܠܓܐ ܒܘܩܪܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܡܘܕܝ ܝܠܗ ܒܓܕܫܐ ܝܢ ܒܒܪܝܐ ܝܐ ܨܝܕܐ؟ ܐܝܢܐ ܨܝܕܐ ܓܘܘܒ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܟܬܪܘ ܒܥܝܐ ܕܦܪܩܐ ܡܢܟܝ ܕܝܘܬܝ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܡܢܗ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܩܡ ܦܩܕܐ ܠܝ ܕܡܝܬܢܟܝ ܠܐܟܐ ܘܩܛ... ܘܠܐ ܡܨܐ ܠܗ ܠܬܡܘܡܐ ܠܗܘ ܚܒܪܐ ܨܡܢܐ. ܐܠܐ ܚܪܝܫܐ ܫܒܝܩ ܠܗ ܠܚܘܪܬܠܓܐ ܬܡܐ، ܘܪܚܩ ܠܗ ܒܝܠܙܘ ܘܒܓܠܕܘܬܐ، ܟܕ ܗܘ ܒܫܫܐ ܐܝܕܗ ܐܝܟ ܢܝܫܢܩܐ ܕܫܒܩܬܐ ܕܒܫܝܢܐ، ܘܪܚܛ ܠܗ ܟܕ ܥܝܢܬܗ ܡܠܝܐ ܡܢ ܕܡܥ̈ܐ. ܚܘܪܬܠܓܐ ܠܐ ܡܨܝ ܠܗ ܠܦܪܡܘܝܐ ܠܗܘ ܡܢܕܝ ܕܒܓܕܫܐ ܝܗܘܐ ܝܢ ܒܒܪܝܐ ܝܗܘܐ، ܘܙܕܥ ܠܗ ܪܒܐ، ܘܡܫܘܪܐ ܠܗ ܓܫܘܩܐ ܠܐܗܐ ܓܒܐ ܘܠܗܘ ܓܒܐ. ܡܛܠ ܗܝ ܣܟ ܝܢ ܗܝܟ ܠܐ ܝܗܘܐ ܗܘܝܬܐ ܠܚܘܕܗ ܝܢ ܒܢܘܫܗ ܓܘ ܡܝܫܐ. ܗܝܓܗ ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܒܪܚܛܐ ܠܝܡܝܢܐ ܘܠܣܡܠܐ، ܒܣܒܪܐ ܝܢ ܒܗܝܒܝ ܕܡܫܟܚܐ ܚܕܐ ܐܘܪܚܐ ܕܡܡܛܝܐ ܠܗ ܠܩܨܪܐ. ܐܝܢܐ ܡܢ ܫܠܬܢܐ، ܡܢ ܢܓܣܬܢ، ܚܙܐ ܠܗ ܚܕ ܒܝܬܐ ܙܥܘܪܐ ܛܫܝܐ ܒܝܢܝ ܐܝܠܢܝܬ̈ܐ، ܐܝܠܢ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܚܘܪܬܠܓܐ ܪܚܛ ܠܗ ܘܬܘܩܬܩ ܠܗ ܥܠ ܬܪܥܐ ܕܗܘ ܒܝܬܐ. ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܚܕ ܠܐ ܦܬܚ ܠܗ ܠܬܪܥܐ. ܗܝܓܗ ܙܦ ܠܗ ܠܬܪܥܐ ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ، ܘܩܪܐ ܠܗ ܒܛܠܒܐ ܦܣܣܐ ܕܥܒܪܐ، ܦܣܣܐ ܝܢ ܕܣܬܘܪ ܕܥܒܪܐ، ܐܝܢܐ ܐܘܦ ܚܕ ܠܐ ܡܓܘܒ ܠܗ. ܗܝܓܗ ܥܒܝܪܗ ܠܒܝܬܐ، ܘܚܙܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܓܘ ܚܕܐ ܒܝܬ ܒܫܠܬܐ، ܝܢ kitchen، ܙܥܘܪܬܐ، ܒܦܠܓܘ ܚܕ ܦܬܘܪܐ، ܝܢ ܡܝܙ، table، ܙܥܘܪܐ، ܘܫܒܥܐ ܟܘܪ̈ܣܝܐ ܙܥܘܪ̈ܐ ܡܘܪܝܙܐ ܠܚܕܪ̈ܘܢܗ. ܥܠ ܦܬܘܪܐ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܚܡܐ ܘܡܝܐ. ܘܚܘܪܬܠܓܐ ܫܩܠ ܠܗ ܚܕ ܩܛܥܐ ܠܚܡܐ ܘܚܕܟܡܐ ܡܝܐ، ܡܛܠ ܣܝܢ ܣܒܒ ܪܒܐ ܟܦܝܢܬܐ ܝܗܘܐ. ܚܪܬܐ ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܒܚܕܪܐ ܓܘ ܗܘ ܒܝܬܘܢܐ، ܒܝܬܘܢܐ ܝܥܢܝ ܒܝܬܐ ܙܥܘܪܐ، ܘܚܙܐ ܠܗ ܚܕ ܐܘܢܐ، ܝܥܢܝ ܐܘܬܚ، ܓܘܗ ܫܒܥܐ، ܝܥܢܝ ܓܘܗ، ܐܘܢܐ ܝܠܗ ܕܟܪܢܝܐ، ܓܘܗ ܫܒܥܐ ܫܘܝܬ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܚܘܪܬܠܓܐ ܦܝܫܠܗ ܒܥܘܓܒܐ. ܗܝܓܗ ܬܒܠܗ ܥܠ ܚܕܐ ܡܢܝ ܫܘܝܬ̈ܐ، ܘܫܢܬܐ ܩܡ ܫܩܠܐ ܠܗ ܘܛܠܝܠܗ ܒܫܘܦܗ، ܡܛܠ ܪܒܐ ܠܐܝܬܐ ܝܗܘܐ، ܝܢ ܟܟܝܚܬܐ، ܫܘܪܫܝܬܐ. ܡܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ ܠܐ ܪܒܐ ܝܪܝܟܐ، ܪܓܫܠܗ ܥܠ ܩܠܐ ܕܚܕ ܪܘܒܐ، ܝܢ ܩܠܡܩܠ، ܝܢ ܩܠܒܠܚ، ܕܒܐܬܝܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܒܝܬ ܒܫܠܬܐ. ܘܫܡܥ ܠܗ ܩܠܐ ܕܚܕ ܐܢܫܐ ܕܒܩܘܪܐ ܝܗܘܐ ܒܐܡܪܐ: ܡܢܝ ܝܠܗ ܥܒܝܪܐ ܓܘ ܒܝܬܢ؟ ܚܘܪܬܠܓܐ ܚܪܝܫܐ ܪܚܛ ܠܗ ܠܒܝܬ ܒܫܠܬܐ. ܐܝܡܢ ܐܢܝ ܫܒܥܐ ܦܘܦ̈ܐ، dwarfs، ܝܥܢܝ ܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܟܪ̈ܝܐ، ܚܙܝܐ ܠܗܘܢ، ܐܡܝܪܗܘܢ ܒܥܘܓܒܐ: ܐܢܬ ܡܢܝ ܝܘܬ؟ ܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ: ܐܢܐ ܚܘܪܬܠܓܐ ܝܘܢ، ܦܚܠܘܢ ܠܝ ܕܥܒܝܪܝ ܓܘ ܒܝܬܘܟܘܢ ܕܠܐ ܦܣܣܐ. ܘܡܗܘܩܝ ܠܗ ܐܠܝܗܝ ܩܨܬܗ ܡܦܫܡܢܬܐ. ܐܝܡܢ ܐܢܝ ܫܒܥܐ ܦܘܦ̈ܐ ܫܡܥ ܠܗܘܢ ܩܨܬܗ، ܦܫܡ ܠܗܘܢ ܪܒܐ، ܘܦܣܩ ܠܗܘܢ ܝܢ ܩܛܥ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܡܚܕܕܐ، ܘܐܡܝܪܗܘܢ ܐܠܗ ܒܚܕ ܩܠܐ: ܠܐ ܦܪܕܬ ܚܘܪܬܠܓܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܐܟܠܬ ܚܡ، don't worry. ܒܫܝܢܐ ܝܘܬ ܐܬܝܬܐ ܠܒܝܬܢ. ܡܨܝܬ ܕܦܝܫܬ ܠܐܟܐ ܟܡܐ ܕܒܥܝܬ. ܐܚܢܢ ܒܕ ܝܗܒܚ ܠܟ ܕܘܟܬܐ، ܘܒܬ ܚܡܚ ܠܟ ܡܢ ܒܟ ܒܒܟ ܒܝܫܬܐ. ܛܢܢܬܐ ܕܡܢܬܐ ܝܘܢ ܡܢܘܟܘܢ ܡܘܚܒ̈ܝ ܦܘܦ̈ܐ، ܡܓܘܘܒ ܠܗ ܚܘܪܬܠܓܐ، ܘܐܡܝܪܗ ܐܠܝܗܝ: ܗܘܝܡܘܢ ܚܬܝܬܐ، ܝܢ ܚܬܪܓܡ ܫܘܪ، ܕܐܘܦ ܐܢܐ ܒܬ ܗܝܪܢܘܟܘܢ ܘܒܬ ܡܪܝܙܢܢ ܟܠ ܫܘܠܢ̈ܐ ܕܒܝܬܘܟܘܢ. ܘܡܫܘܪܐ ܠܗ ܚܪܝܫܐ ܡܒܫܘܠܐ ܘܙܪܘܙܐ ܚܠܬܐ ܕܪܡܫܐ ܩܬܝܗܝ. ܐܝܬ ܦܘܦ̈ܐ ܪܒܐ ܚܕܝ ܠܗܘܢ، ܐܝܢܐ ܚܕܘܬܝܗܝ ܠܐ ܟܠܝܠܗ، ܠܐ ܕܡܠܗ ܩܐ ܪܒܐ ܥܕܢܐ. ܡܛܠ ܟܬܪܘ ܐܝܡܢ ܕܪܥܫ ܠܗ ܡܢ ܫܢܬܗ ܒܗܘ ܝܘܡܐ ܐܚܪܢܐ، ܘܒܘܩܪܗ ܡܢ ܢܘܪܐ ܚܪܫܐ، ܗܘ ܒܘܩܪܐ ܥܝܕܝܐ، ܝܥܢܝ ܥܕܬܝܬ ܟܠ ܥܕܢܐ، ܘܐܡܝܪܗ: ܢܘܪܐ، ܢܘܪܐ، ܡܢܝ ܝܠܗ ܢܩܒܐ ܒܘܫ ܫܦܝܪܬܐ ܓܘ ܡܠܟܘܬܢ؟ ܢܘܪܐ ܚܪܝܫܐ ܐܡܝܪܗ: ܚܘܪܬܠܓܐ ܝܐ ܡܪܬܝ ܡܝܘܩܪܬܐ. ܒܫܡܥܬܐ ܕܐܗܐ ܗܡܙܡܬܐ ܡܘܩܘܚ ܠܗ ܟܬܪܘ ܒܟܪܒܐ ܓܘܪܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܗܐ ܡܢܕܝ ܠܐ ܝܠܗ ܡܘܡܟܢ، ܡܛܠ ܣܒܒ ܐܝܢ ܦܝܫܠܗ ܩܛܠܬܐ ܘܕܘܠܗ ܠܒܗ ܠܐܟܐ. ܘܡܘܚܙܐ ܠܗ ܐܠܗ، ܝܥܢܝ ܠܢܘܪܐ، ܚܕܐ ܣܢܕܘܩܬܐ ܓܘܗ ܚܕ ܠܒܐ ܙܥܘܪܐ. ܐܝܢܐ ܢܘܪܐ ܡܓܘܘܒ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܡܪܬܝ ܡܝܘܩܪܬܐ، ܐܗܐ ܠܒܐ ܠܐ ܝܠܗ ܕܚܘܪܬܠܓܐ، ܐܠܐ ܕܚܕܐ ܥܙܐ ܝܠܗ. ܟܬܪܘ ܩܘܚ ܠܗ ܒܟܪܒܐ ܓܘܪܐ ܥܠ ܢܘܪܐ ܘܥܠ ܨܝܕܐ ܚܝܢ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܢܐ ܒܓܢܝ ܒܬ ܫܪܝܢ ܐܗܐ ܩܛܪܐ. ܟܬܪܘ ܙܠܗ ܒܡܠܝܙܬܐ ܥܒܪܗ ܓܘ ܟܘܚܬܐ ܪܙܢܝܬܐ، secret hut، ܟܘܚܬܐ ܬܘܠܚܐ ܐܘܬܚ ܙܥܘܪܬܐ، ܣܪܝ ܪܙܢܝܬܐ. ܒܗܝ ܕܘܟܬܐ ܕܟܐ ܛܫܝܐ ܗܘܐ ܣܡܢ̈ܐ ܝܢ ܕܪ̈ܡܢܢܐ ܕܚܪܫܐ. ܘܡܫܘܪܐ ܠܗ ܠܙܪܘܙܐ ܛܪܘܣܐ ܚܕ ܣܡܐ، ܚܕ ܕܪܡܢܐ ܡܡܝܬܢܐ، ܕܒܝܗ ܩܛܠܐ ܠܚܘܪܬܠܓܐ ܘܦܪܩܐ ܡܢܗ. ܚܘܪܬܠܓܐ ܪܒܐ ܚܕܝܬܐ ܝܗܘܐ ܒܐܢܝ ܦܘܦ̈ܐ ܕܩܡ ܩܒܠܝ ܠܗ ܐܝܟ ܚܕܐ ܚܬܐ ܩܬܗ. ܐܝܬܐ ܐܝܡܢ ܕܐܢܝ ܐܙܠܝ ܗܘܘ ܠܦܠܚܐ ܓܘ ܒܝܬ ܢܦܩܐ، ܝܥܢܝ ܡܥܝܢ، منجم، ܗܝ ܟܐ ܬܡܙܐ ܗܘܐ ܠܒܝܬܐ ܘܡܣܝܐ ܗܘܐ ܠܓܘܠ̈ܐ ܘܙܪܙܐ ܗܘܐ ܚܠ ܪܡܫܐ. ܘܐܝܡܢ ܕܦܘܦ̈ܐ ܒܪܡܫܐ ܕܥܪܝ ܗܘܘ ܡܢ ܦܘܠܚܢܐ، ܟܐ ܐܟܠܝ ܗܘܘ، ܘܡܢ ܒܬܪ ܗܕܟ ܟܐ ܟܦܫܝ ܗܘܘ ܘܡܗܩܝ ܗܘܘ ܩܨܬ̈ܐ ܘܬܘܢܝ̈ܬܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܘܚܡܠܝ ܗܘܘ ܥܡ ܚܕܕܐ ܘܚܘܪܬܠܓܐ ܥܡܝܗܝ. ܐܝܢܐ ܚܕ ܝܘܡܐ ܡܢ ܒܬܪ ܕܦܘܦ̈ܐ ܙܝܠ ܠܗܘܢ ܠܦܘܠܚܢܐ، ܚܕ ܦܪܨܘܦܐ ܢܩܫ ܠܗ ܝܢ ܬܘܩܬܩ ܠܗ ܥܠ ܬܪܥܐ ܕܒܝܬܐ. ܐܝܡܢ ܕܚܘܪܬܠܓܐ ܦܬܚ ܠܗ ܬܪܥܐ، ܚܙܐ ܠܗ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܣܒܬܐ ܡܪܐ ܟܘܣܐ ܚܘܪܐ ܘܓܘܠ̈ܐ ܒܠܝ̈ܐ ܝܢ ܦܪ̈ܝܛܐ. ܗܝܓܗ ܐܡܝܪܗ: ܩܕܡܬܟܝ ܒܪܝܟܬܐ ܚܠܬܝ، ܡܘܕܝ ܒܥܝܬܝ ܕܝܗܒܢ ܩܬܟܝ؟ ܣܒܬܐ ܡܓܘܘܒ ܠܗ: ܩܕܡܬܟܝ ܒܪܝܟܬܐ ܒܪܬܝ، ܐܢܐ ܠܐ ܝܘܢ ܒܓܘܝܐ، ܐܠܐ ܡܙܒܘܢܐ ܝܘܢ ܚܒܘܫ̈ܐ. ܚܘܪܬܠܓܐ ܐܡܝܪܗ: ܚܒܘܫ̈ܟܝ ܣܡܘܩ̈ܐ ܝܢܐ ܘܒܣܝܡ̈ܐ ܚܠܬܝ، ܐܝܢܐ ܐܢܐ ܠܝܬ ܠܝ ܙܘܙ̈ܐ ܕܦܪܥܢ ܩܬܟܝ. ܣܒܬܐ ܦܘܪܨܡ ܠܗ ܘܐܡܝܪܗ: ܐܢܬ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܘܬ، ܒܘܬ ܐܗܐ ܐܢܐ ܒܕ ܝܗܒܢܟܝ ܚܕ ܚܒܘܫܐ ܐܝܟ ܫܘܟܢܐ، ܐܝܟ ܦܫܟܫ، ܐܝܟ ܗܕܝܐ، ܘܠܐ ܒܥܝܢ ܡܢܟܝ ܙܘܙ̈ܐ. ܘܦܘܫܛ ܠܗ ܚܕ ܚܒܘܫܐ ܘܐܡܝܪܗ: ܫܩܘܠ ܐܟܘܠ ܒܪܬܝ. ܚܘܪܬܠܓܐ ܫܩܝܠ ܠܗ ܠܚܒܘܫܐ ܘܡܚܐ ܠܗ ܚܕ ܦܘܡܐ ܥܠܗ. ܐܝܢܐ ܗܠܐ ܩܛܥܐ ܕܚܒܘܫܐ ܓܘ ܦܘܡܗ، ܢܦܠ ܠܗ ܘܫܢܐ ܠܗ. ܣܒܬܐ ܚܕܐ ܠܗ ܘܡܫܘܪܐ ܠܗ ܒܓܚܟܐ، ܘܒܗܝ ܥܕܢܐ ܫܘܪܐ ܠܗ ܡܫܚܠܘܦܐ ܦܨܠܗ ܘܕܥܪܗ ܠܐܨܠܗ، ܠܟܬܪܘ. ܡܛܠ ܒܚܪ̈ܫܐ ܓܢܗ ܥܒܝܕܬܐ ܝܗܘܐ ܐܝܟ ܚܕܐ ܒܟܬܐ ܣܒܬܐ. ܘܪܚܛ ܠܗ ܒܓܠܕܘܬܐ ܘܥܪܩ ܠܗ ܘܪܚܩ ܠܗ ܓܘ ܡܝܫܐ، ܘܫܒܝܩ ܠܗ ܠܚܘܪܬܠܓܐ ܫܛܝܚܬܐ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܥܠ ܐܪܥܐ ܠܐܟܐ ܦܬܚܐ ܓܓܘ. ܐܝܬܐ ܒܪܡܫܐ ܐܝܡܢ ܕܦܘܦ̈ܐ ܕܥܪ ܠܗܘܢ ܡܢ ܫܘܠܐ ܘܚܙܐ ܠܗܘܢ ܚܘܪܬܠܓܐ ܢܦܠܬܐ ܥܠ ܐܪܥܐ، ܦܫܡ ܠܗܘܢ ܪܒܐ، ܘܩܡ ܛܥܢܝ ܠܗ ܘܡܥܒܪܝ ܠܗ ܠܒܝܬܐ، ܘܟܠܗ ܗܘ ܠܝܠܐ ܗܘܐ ܠܗܘܢ ܒܒܟܝܐ ܥܠܗ. ܐܝܡܢ ܕܗܘܐ ܠܗ ܩܕܡܬܐ ܩܡ ܠܗܘܢ ܘܡܙܘܪܙ ܠܗܘܢ ܩܬܗ ܚܕ ܢܘܣܐ ܝܢ ܬܒܘܬ، coffin، ܕܫܘܫܐ، ܬܒܘܬ ܕܫܘܫܐ، ܘܠܐ ܒܥܐ ܠܗܘܢ ܕܛܡܪܝ ܠܗ، ܡܛܠ ܗܠܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܬܐ ܝܗܘܐ. ܐܝܢܐ ܩܡ ܡܬܒܝ ܠܗ ܥܠ ܚܕܐ ܪܘܡܬܐ ܙܥܘܪܬܐ، ܘܩܡ ܫܒܩܝ ܠܗ ܬܡܐ ܒܝܢܝ ܘܪ̈ܕܐ ܘܫܘܫܢ̈ܐ، ܥܡ ܣܢܘܪ̈ܐ ܘܨܦܪ̈ܐ ܘܐܪ̈ܢܘܐ، ܘܙܝܠ ܠܗܘܢ ܠܦܘܠܚܢܐ. ܡܢ ܒܬܪ ܦܠܓܐ ܕܝܘܡܐ ܥܒܪܗ ܡܢ ܬܡܐ ܦܝܪܘ، ܒܪܘܢܐ ܕܡܠܟܐ ܕܒܕܥܪܐ ܝܗܘܐ ܡܢ ܨܝܕܐ. ܐܝܡܢ ܕܚܙܐ ܠܗ ܠܬܒܘܬ ܕܫܘܫܐ ܩܘܪܒܢ ܠܗ ܥܠܗ، ܘܟܕ ܚܙܐ ܠܗ ܫܘܦܪܐ ܕܚܘܪܬܠܓܐ، ܚܕ ܪܫܐ ܢܦܠ ܠܗ ܒܚܘܒܗ. ܦܝܪܘ ܠܐ ܝܗܘܐ ܒܝܕܥܝܐ ܕܚܘܪܬܠܓܐ ܦܝܫܬܐ ܝܗܘܐ ܡܣܘܡܢܬܐ ܒܝܕ ܟܬܪܘ، ܐܝܢܐ ܒܚܫܒܐ ܝܗܘܐ ܕܡܟܬܐ ܝܠܗ ܒܫܢܬܐ ܥܡܘܩܬܐ. ܒܘܬ ܐܗܐ ܩܡ ܛܥܢ ܠܗ ܥܠ ܕܪ̈ܥܢܢܗ. ܐܝܬܐ ܐܝܡܢ ܕܪܫܐ ܕܚܘܪܬܠܓܐ ܫܘܢܫܠ ܠܗ ܡܢ ܕܪ̈ܥܢܗ، ܢܦܠ ܠܗ ܗܘ ܩܛܥܐ ܕܚܒܘܫܐ ܣܡܢܐ ܡܢ ܓܘ ܦܘܡܗ ܥܠ ܐܪܥܐ. ܗܝܓܗ ܡܫܘܪܐ ܠܗ ܚܘܪܬܠܓܐ ܢܝܚܐ ܒܢܝܚܐ ܒܕܥܪܐ ܠܪܓܫܗ، ܠܗܘܫܗ. ܘܡܢ ܒܬܪ ܚܕ ܡܬܚܐ ܙܥܘܪܐ ܪܥܫ ܠܗ، ܡܛܠ ܕܠܝܬ ܗܘܐ ܦܝܫܐ ܐܚܪܢܐ ܣܡܐ ܓܘ ܦܘܡܗ. ܦܝܪܘ ܚܕ ܥܠܝܡܐ ܪܒܐ ܫܦܝܪܐ ܘܗܘܢܢܐ، ܘܚܘܪܬܠܓܐ ܚܕܝܠܗ ܕܚܙܝܐ ܠܗ ܓܢܗ ܓܘ ܕܪ̈ܥܢܢܗ. ܦܝܪܘ ܢܘܒܠ ܠܗ ܠܚܘܪܬܠܓܐ ܠܩܨܪܐ، ܘܩܡ ܡܩܪܒ ܠܗ ܩܐ ܐܒܗ̈ܗ، ܘܩܡ ܓܒܪ ܠܗ، ܘܚܝܐ ܠܗܘܢ ܥܡ ܚܕܕܐ ܒܚܕܘܬܐ ܘܒܣܝܡܘܬܐ ܟܠܗ ܫܢ̈ܐ ܕܚܝܝܗܝ. ܠܐܟܐ ܦܪܩܐ ܝܠܗ ܬܘܢܝܬܐ، ܘܠܐܟܐ ܐܢܐ ܒܟܬܒܐ ܝܘܢ ܚܕ ܚܕ ܦܣܘܩܐ ܕܒܒܘ̈ܬܢ ܩܕܡܝܬܐ، ܒܬܚܪܐ ܝܘܢ، ܗܕܟܐ ܟܐ ܚܬܡܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܟܠܗ ܬܘܢܝ̈ܬܐ ܕܐܡܪܝ ܗܘܘ ܠܗܘܢ ܩܐ ܝܠ̈ܐ ܙܥܘܪ̈ܐ. ܝܥܢܝ ܟܐ ܬܢܝ ܗܘܘ ܒܐܗܐ ܦܨܠܐ، ܟܐ ܚܬܡܝ ܗܘܘ، ܝܥܢܝ ܟܐ ܐܡܪܝ ܗܘܘ: ܘܐܢܐ ܩܡ ܫܒܩܢܗ ܬܡܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܗܘܘ ܒܘܬ ܕܝܗ ܗܩܘܝܐ، ܘܡܘܝܐ ܠܝ ܥܡܝ ܬܠܬܐ ܚܒܘܫ̈ܐ، ܚܕ ܩܐ ܟܬܒܐ ܕܗܝ ܬܘܢܝܬܐ، ܚܕ ܩܐ ܡܗܩܝܢܐ، ܘܚܕ ܙܐ ܩܐ ܫܡܥܢܐ ܡܝܩܪܐ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.